Sana pa mo, bonsai lang misabung. Ika naman. O, kanta mu, kanta mu pala ing amanuan mu, o. Atapang ka. Bala minawa mu reng bonsai. Bakit ikaw rin, biasa kang magkanta? Ing buri kung sasabian, Pinsoy, o, payabut nang Boss Putot kareng kabaryu na, o, ikayu, e kayu magaling keng pamagpakaili, magaling kayu naman keng kanta. O, wa, tutu yan. Wa, sin, tutu. Ing kanta ku, Soy, Tagalog, on the spot, translate yeng, alimbawa, ing partner mu, translate neng Kapampangan. Ika translate meng English, wa, ita mamalino ya, Soy. Pakiramdaman me. Nanu? O, ing amanuan ku, maklake na. Tene, ay, ti dyan sasabian ku. Ing buri kung sabian, Soy, ing kanakung Tagalog, on the spot kareng arap a tau, dakal a tau karin, Kapampangan neng partner mu, English-an me. Nanu, nanu? Murit yata ini. Samasan me kasi. Ing buri kung sabian, Soy, o, ing kanta kung Tagalog, translate ne ning Kapampangan, translate neng English, malino ya pa keng asin. A, balu ku na ing buri mung sabian. Nanu? You mean to say, o, ha? You singing in Tagalog? O. I will transportation in English. Ay, transportation? Translate! Translate, transportation, parehu ya iti. Makananu milyari ita? O, alimbawa, makasage kang jeep. O. Masira ing jeep. O. O, tinransfer da ka ketang metung a jeep. O. O, e transportation ita. O. Ika na, Soy, kaklase no ata ring manalbe. E, kasi me daral e. Buri mung sabian, ing kanakung Tagalog, agyu meng English-an. Yes, I do. Hmm? Ang I do, kakakasal ku. English ita. Bulala ka talaga. Ika, Soy, agyu meng Kapampangan. A, yan. Pag Kapampangan ya, e ne naman mekaral yan e. Meragul ya pa ku lori yan, petrero e. O. O, siyempre, Kapampangan ing kanaku. Soy, katamakay mu pa karin e, karin e, takir kaluguran mu. Ika to, ika to. Sapakat de turun, sige. O, sige. Buri mung sabian, Soy. O. Ing kanakung Tagalog, on the spot, agyu meng English-an. Yes, I do. Hmm? Nang I do, e na ka magkakasal o, sasalaba ming I do. English ya pin iti. Ika, agyu meng Kapampangan. Natural. O, yan, pag grade 1 na yan e. Kaya ita, Soy, atin yang kondisyon ni Boss Putot. Nanu? Ba, nanung kondisyon na? Ing mesambut, matsura ya. Ba, muli man ka. Bakit? Unu nga disgrasya yu? Ala na kang kadisgrasya. Kaya tayo ni Boss Putot. Makanyan na kang talaga, O, sige, sige. Pero Soy, magaling man, sige. Kanyan na ka mu, nandin masasabi kayu, yang kasabi na i pari, kaluguran, o. O. Ngeni, ika pakisabian nang Boss Putot, nandin atin kung daramdaman abias. Nanung pisasabian yung abias? Ba, kung pati ka pa, kalaman mu, e na ka magkayabe, ganyan, tama. O, siyempre, inabe. Yang direktor e, kailangan na, balu na ing pisabi yu, ika naman. O. A, sabian ku? Sabian mu na pisabi yu ning mag-birthday. A, sinabi na kanaku, Boss Rico, ana. O. Megan, atin kung sabian, ana, nanu ita ku? Bakit? O. Daragdagan. O, tambayari kayu, ana, bayu ka maku, munta ku keng kilub, ana. Bakit ita ku? Dinan da kung abias, ana, aduang kaban, ana. Ba, aku na tasa. Dugulungan na na ka man, Soy. Abias? Nanung abias? O. Bakit, magreklamu kayu? Ali, nanung abias? O, dinurando. A, dinurando! Dinurado! Wala naman ka, basta tabi niyan do. Pero niya, di ka, maselang ka pa e. Sige, ika, Soy, ibalu ra ka, sarilinan mu kaya itang aduang kaban. Baku pa mu, sige, sige, baku ngeni magreklamu. O. O, yan, daramdaman nang Boss Putot. O. Tambibie nang aduang kaban kekayu na mu, tunggalan kayu. Ha? Megan, nakakasoy, e na ka manyad? O, ba na ku pin magreklamu e. E na ka manyad? Ali na ku. Bakit? Ot e mu ke, ot e na ka manyad? Kasi tambibie nang aduang kaban abias, tambing lutu. Buri mung kebang na sangkame. O, di pisangle-sangle na ning abas. O, kaya, sali kung dakal a tilapia, gawa kung buru. O. Talaga. Sige, sige, ali. Bakit e tana lalaut keng pisasabian tamu? Sige. Umpisan tana ing labanan. Na labanan? Kundiman. Milabang kami. Ali, kundiman, kanta! Nana ka bangis, nala mu la tambos, ay, may bugmula, e. O, sige, sige, sige. Kanta mu pala. Nanung kanta yan? Ing Tagalog ku, baltug neng Kapampangan. English-an mu naman. Wa, sige. Nanung kanta? Kundiman. Kundiman, no? Wa. Putang ina. Very simple. O. Yan, apuro na mu simple kayu. Sige, sige. Ing mesambut, matsura ya, Soy. Wa, sige. O, sige, maestro. Saksi ka, boss. Putulan. O, hindi, di ba, hindi, tangilang-ilang orado. Ay, ko pumunta. O, i doktora. Ala pung kakaibi, doktora, ha? Giliw. Kapampangan, Soy. Iro. English-an me, Soy. Sweetheart. Talaga nga, panaligan ta ka keng English, Soy. Ikaw ang buhay. Kapampangan, Soy. Ika ing bie ku. English-an me, Soy. You're my oxygen. Kakanan mu oxygen naman. Bakit? E, sabi ku, ikaw ang buhay ko. Nang oxygen, tela me ospital ken. Sira ka ta na ospital. Nanu ing sinabi mu? Ikaw ang buhay ko. O, na sinabi mu? Ika ing bie ku. O, nung aku ing bie, mamamatay na kayu, ungga-ungga na kayu, mu nang kailangan yu? Oxygen. Oxygen! A, talagang kaklase, no? Pisano ka na tayo, Cleaning. Sige, sige, pasibayu ke, Soy. Sige, sige. Sakit ke? Sakit me, sakit me. Pasibayu ke, mana? Sakit me bagya. O, hindi. Giliw. Kapampangan, Soy. Iro. Sweetheart. Ikaw ang buhay. Ika ing bie ku. You're my oxygen. Puso. Kapampangan, Soy. Ay, pusu. Tabalu ke kay nabe me, kay nabe. Aku na ke, kay ne man de karin. E, kasamal. Aru, e ne ba? Sasabi ka, sasabi. E, me panikutan, mapira ya. Mali na, mali na ini doktor. O, siyempre, isipan ke pa, pota magkamali ku. Mali yata ini. Kapampangan ya mu, isipan me pa. Misan pa. Ika, Soy. Atiu ne keng punta ku. Sasagap ka, sasagap ka, e ne meragul. O, tene kaya, pakanyan ba ing dagul? Dapat, dapat. Sige. E, mu ne ing abe. Atiu ne keng punta ku ngipan. Ulan mu na, atiu ne keng punta na ngipan. Buhay ya, baka namin yang ating ngipan. Puso. Hoy. Metan. Sumame, Soy, e ka pakarine katu. Aliwa nga. Diyos ku, kalukuran me pa naman ing mag-birthday para ku pakarine katu. Sinamal ka pa kanya. Sasama ya, sasama. E, me ikutan, mapilakoy metung a gamat. Marang ko. Atiu ne keng punta dila. Sige, sige. Ha? Atiu ne. Anting punta ngipan e. Puso. Ini pun, ini pun. Kapampangan, Soy! Ate! Tirang niya mu rin. E, dana pusu kanu, ate. Soy, manopera ing doktor. General surgeon ya yan. Pusu kanu, ate. Umayli ka, bakit? E, kami garal kasi. Bakit umayli ka? Sipan mu na me ka pa rin e, pusu, ate. Ing bie na ning tau, Soy. O. Koneksyon ya, taid-taid ya. O, e ku mabie ing pusu mu nung ala ing ate mu, animal. Mepakadugdugan, Jess, nya daya, dugdugan me pa. O. Tutu pu, doktora? Tutu. O. E ku mabie ing pusu mu nung ala ing ate. Ama ka nya? Tuglong-tuglong yan. O, sabian me kang doktora. Tutu pu ita, doktora. Nung ala ing ate, ala ing. O. E ku e ku mabie ing pusu. Pusu. O. Ama ka nya? Kalupa da reng gilagid mu, uling mela na la. Ay, ala ing. Anya reng ipan mu, kalakala. Soy, Soy. E la ipan den, e la gilagid den. Nanu la? Sabian mu na kaya? E la gilagid den. Nanu la? Pinoso. O. Metung a prueba banta maniwala la. O. Ha. Kalupa da reng adua mung ebun. Ha? O. Uling makataid ya ing kikiam. Ay, Soy, Soy. O, pala Soy, Soy, kikiam. Soy. O. E, me ismulan ini. Bakit? E, me pamalaku a kikiam ini. Bakit? Kikiam ya kanu, anu? Nabe ing itin, migkamali ku e. Bakit? Ikatuan ku yang asipingan ku. Diyos ku, kapuanan ka na ku. Nasabi na? Diyos ku, naketa, mituturan ku keng tudmu. Buri mu sabian, pwede nita katena? O, yang balu na ite. Siyempre, pwede nita. O, sige. Ing Kapampangan pusu, ate. Wala, yang balu na, e ne dadal, nanu nga karapaw mu? Giliw. Kapampangan. Hero. Sweetheart. Ikaw ang buhay. Kapampangan. Ika ing bie ku. You're my oxygen. Ita na mag-English ini. Betul. Puso. Kapampangan. Ate! English! Liberate! Magkamas grabe kaye! Nang mas grabe! Pwede sabihin English din puso, liberate? Nanu a sinabi mu? Puso. O, na sinabi mu? Ate. O, ate, liberate! E, liberate na daramdaman tang patalas na Robin Padilla? Sano? It's liver lover. Boy. Ika na, Robin, e ka pumpung ya. O. E, kay nang adwang yabe? E, na, mak yabe ken? O, ita, boss, putut. Masalang masala, yang pisabi mi, yang mesambut, yang matsura. O. Yan, ha? Pisabi yan. Soy, Soy. Pisabi yan. Yang matsura ku, manyaman ku. E, Diyos ko. Manyaman ya kanu, kaya mung baba mu, e. Mananu ka, man. Wate mu balu, Soy. Nanu? Nabeging mi abe-abe at akan dabo. O. Menakit ang tamu. O, di niya dangal yung ngana malibu. O, di niya ngana malibu. O. O, binye ko reng 5,000 keng misis ko. Bang nanu mu, binye no mu? Oy, binye ku la, e, nakamasita, maka-live tamu ya, mitwag ya. Binye mu talaga reng. Binye ko reng 5,000, Soy, o, neng binalik no reng 3,000 kanaku. Di niya me lima? Wa. Binalik no pa reng. Wa, kasi, e, ne pwedeng kanyanan, kakagli ne, e. Maragul ne yat yan. O ngeni. O ngeni, ngana kanaku. Gana kani nga asawa mu? Wa, o, Dios, munta na kakarengal, wa, e na pwedeng ano. Aba? Wala deng 3,000, pamye mu na lamang, karela na kaku man yan, ngana. Ito yan? Wa. Aba? Tinipa ku sa, tinuntug ku keng dalan, ipadalan ku ketang kekayu. Ketang kekami? Wa, ketang, wa. Igi keng misis mu sa itu, ketang bakuran. Igi niya? A, wa. O, e, nang pepainom kape. Pelu ba anak sana pepagkapen? O, yun. O, keng misis mu talaga. O, neng anyang kaisoy. Inanak no, kamung tangana. Di niya anak, 3,000 ning misis ku, papunta na ku reng aliwa nga ku. O. Ay, nakalalaut, aku na mu, ano? Ing kesanting ana, Soy, binye ko reng 3,000, sikla na ku 700. Ing totally, 2,300 ya mu, Soy. Buri mu sabian, dininan mu na ing 3,000, binalik no pa reng pitu. 700, sikla na ku 700. Ano, o, hindi nga, ginawa mu naman. Buta, teko ko na, susukli na lang ka naman. Ano, animal ka pala talaga. Bakit? Binye mu na ing 3,000, kinuha mu pa reng 700. O, ngeni mu. Kung samantalang ing misis mu, di nang ke 5,000, ala, masukli. Buri mu sabian, kaya kaya ngeni itang bubuktot na. O, panayan me lang, walis tungala ing ipan kaku ya. O, nung masanting ya? Aba, kang boss putu ya. O, nung malati ya? A, o, yan, kaya. Okay, palakpakan tamu ing birthday celebrant. Yeah. Sana po mesaya kayu kareng The Pride of Pampanga, kareng Pusoy Dos. Siyempre, kang Romel Baba Sulto. Ing tutu na pu yan. Ing tutu